Hallo, mien Nomen es David Theisen. Ekj sit hia met Pedro Dicktöp. Un ver 12 Joa jeef wie daut Leet Ekj ran jäw nich opp rut. Domols fa een Campamento schreewen miene Fru Sieglinde un ekj daut Leet. Un daut haft ziemlich jedreit. Pedro, du wieescht domols doabie. Waut fa een Instrument späldst du dan? Na, daut es eene interessante Froag. Ekj späl dan Basgitarr. Oba to jlikje Tiet, daut latste Enj von daut Leet, hab ekj uk Schlagzeug jespält. Hab een poa Instrumenten jespält. Daut es interessaunt, wiels von die best du bekaunt aus Schlagzeuger, nich aus Basgitarrspela. Daut hab ekj dan poa jeluat. Soo, oba interessaunt wia daut gaunze Leet, aulsoo wie muaken daut Leet domols reed fa dän Camp. Un ekj roopt noch mienen Frint aun, dee haud eene Kamera, du west nich eene Kamera metbrinjen. Well daut Leet noch mol aum YouTube enstalen. Oba dan haud ekj Leet aum YouTube jestalt. Un wie hauden jedocht aun dee 100 Jugendliche, waut doa wieren, nich? Waut doa kjeemen. Wullen met cool sennen. Aulsoo, dee hauden een Phone. Un dan wudden wie daut soo moaken aum YouTube stalen, dan kunn jie nohäa kjikjen von däm Campamento. Un nohäa, dan muak wie noch eene Opnahme em Studio, oba wie hauden dan nich jewist, daut een Deel coole Menschen opp dise Welt jeef. Daut daut dan väl wieda kjeem. Daut de Menschen aula aum Phone wieren. Jo, nich, daut de Menschen aula aum Phone wieren. Soo, ekj weet nich, hast du eenen Endruck von domols, haud daut Jefeel, daut Leet, daut woat wiet gonen, ooda? Na, waut ekj bloos weet, daut du dan kjrichst dit opp een Campamento, wie wullen dan doa noch eene aundre Gravation moaken, een Studio, eene aundre Opnahme. Un wie muaken daut dan, un irjentwann kjemt daut dan rut. Ekj weet nich, waut ekj aun väl docht. Ekj weet bloos, daut wie een goodet Leet, wie neemen daut opp, un daut näakjste, waut wie wisten, es, daut Menschen daut sea jlikjen, jo, nich? Daut sea väl jehieet wort. Daut muak groote Runden, daut dreid väl, soo aus ekj haud, ekj kjrieech E-Mails von veschiedne Städen opp de Welt. WhatsApp jeef daut noch nich, oba Menschen schreewen ons von veschiedne Städen. Un daut wia ieescht soo een Momentum, un eena haud väl schlajchte Jeschichten von Bolivien jehieet en dee Tiet, waut aulahaunt jesajcht wort un woo schlajcht daut doa wia. Un hastich kjeem doa dise Hopninjsbootschoft ut Bolivien, nich? Un met dee Jugendliche, väl Freid, wort jerant. Un soo, wia sea interessaunt, woo daut een Effekt haud, wua Menschen säden: "Hey, ut Bolivien kjemt waut Goodet." Jo. Ekj meen, de Froag mott ekj trigj stalen, haud die daut väastalt, ooda wudd soo wiet komen, daut daut wudd soo waut Grootet sennen fa de Mennoniten? No, weetst waut, wie hauden waut dan aun de Leet opp CD jebrent un em Radio enjestalt. Un wie dochten werkjlich bloos aun dee 100 Jugendliche. Aulsoo, ekj haud nich jedocht, daut dit soo enne Welt nengonen wudd un daut Menschen wudden daut Plautdietsche horchen, väl, wiels fa mie wia daut uk framd, aus wie no Bolivien trocken, daut eena opp Plautdietsch sinjen deed. Wie kjanden von Tus opp Huagdietsch sinjen, opp Spaunisch sinjen. Jo. Oba nu mol haud ekj opp Plautdietsch un soo, un daut du Interesse soo wiet mank de plautdietsche Welt wudd sennen, haud ekj niemols jedocht. Oba wie neemen dee Jeläajenheit dan woa. Un han von doa aun wieda Medien produzieet, uk fa YouTube. Un daut es dan onse Hauptplattform jeworden, wua de mieeschte Menschen dan ons finjen. WhatsApp uk, un Spotify, oba daut es dan eejentlich de Städ jeworden, wua wie de mieeschte von onse Leeda, wie han vondoag noch äwa 600 Leeda. Nich mea opp däm Impacto Vertical Kanal. Wie trocken nohäa von Bolivien wajch. Soo daut ha wie nohäa de Base hia en Paraguay. Oba opp däm Exalta Jesus Channel, doa sent aul äwa 600 Leeda. Jo, daut sent meist aules plautdietsche Leeda. Meist aules plautdietsche Leeda. Ekj jleew, eene Sach, waut du emma sajchst un waut uk, ekj hab sea bewäsen, es krakjt daut, aun de Muttasproak Gott aunbäden. Un daut haft uk krakjt aunjefungen un daut, ekj jleew, haft sikj sea bewäsen, daut Mennoniten daut uk jlikjen un wellen, wiels soo lang ha wie opp aundre Sproaken Gott aunjebäden, daut wie nu opp Plautdietsch kjennen, daut es, jleew ekj, eene groote Sach. Un jo, daut kjemt, aus wan daut dan von Hoaten kjemt, nich? Jo. Soo uträden, aus wie daut wudden räden wellen. Krakjt. Pedro, du haudst eene Idee un du hast daut Projekt aunjepakt un wie haben die dan een bät jeholpen, oba du leitst daut. Daut Leet Ekj ran jäw nich opp, daut noch mol gravieren nu. Woo kjemst opp dee Idee? Soo, daut Original Leet es sea fein, daut jleew ekj, woat nu nich jeendat. Oba ekj docht, maun kunn veleicht eene fresche Version moaken. Veleicht met aule Elementos modernos haft, waut een bät modernen Toque haft. Soo, daut hieet sikj nu een bät aundasch. Hieet sikj nu een bät aula modern. Soo, ekj hop, de Menschen jlikjen daut. Hieet sikj emma gaunz aundasch. Soo, dan mol wada fa de Jugendliche, nu es et veleicht fa de Jugendliche. Fa de jinjre Jugendliche. De aundre sent waut dan doa wieren, veleicht aul meist aula befriet, han Kjinja. Soo, mol seenen, wua daut aunkomt. Hey, wan ekj opp de Bilda kjikj von die, du best een gaunz dan, du best een Hama dan, oba, jo, oba daut doch lat ons doa nat en jinja ut, nich? Dan noch mea Joaren vegonen. Jo. Hey, ekj hop, du jlikjst daut. Schriew ons nohäa. Bliew enjeschalt, daut meist fuaz kjemt daut Leet rut. Un du woascht ons en de veschiedne Plattforms finjen. Soo, wie muchten daut daut Leet fa die toom Säajen es. Un jo, daut du die doaraun freien kaust. Ekj ran un jäw nich opp. Eene niee Version. Frei die doaraun.